Raithuboga Rapiu tu ji san kiu-e, haichiujiu thaineng chiubo wan-ga di, haichiujiu Rapiu gu karingbo racham gasu i naliutu haibo corona gu radet wangga mathiutu kachu khai lani-e. Haichiujiu aniuniu Tathoi Lui padum, kai khatjiu makai chania gu chalariang khat gasu nia phui macham ne. Haichiujiu iniu pakiu khai ne. Rapiu niu chakise thiukhai makge sai, chaki thiumaidung ngamsi matha-e. Rapiu niu namdi situ gukhai makge sai, akhe maidung niu akhejiu bambo hai pageng hai, ringlura haijiukha tatien maranjiu nsuan kalu wangsu bambo, khatdi ji mari bambo hai pageng hai. Palamra Rapiu niu lungsa mailengra paliuniu ji bambo lungga pikhai-e. Aniuniu haibo Tathoi Lui haitu siminjiu silureng jengsu, haibo Tathoi Lui haise Solomon, Chawang Solomon niu raobo-e. Sai aniuniu haibo Tathoi Lui tu siminjiu, maksa haibo racham haitu siminjiu silureng jengsu aniuniu Solomon gu ringting tu aniu phuira leng pageng bamme. Aniuniu Chawang Solomon gu ringting tu phuibo tingga, David niu Chawang Solomon tu pa tingmibo sai patu chawang leng jengsu malin khailubo sai, Solomon hainiu Gibeon chiubo bamga tadlujiu paniu Rapiu tu rathak kad leng tadne. Haichiujiu paniu rathak kad leng tadlujiu sibo bamga rathak kadpenglubo sai, sibo nchun Gibeon ga pamang lam Tingwang wangjiu pamang dine. Solomon yo, nang de masenlo, i naleng pine, khenglo chiubo tingga Solomon dine. Rapiu yo, ira nabang, ira suan makhao, suanne, sibo jengsu atu nagu kulagu ningting pikhailo. Haichiujiu nagu kulagu ningting pikhai sai i amai nungtu wijiu, haichiujiu mawanglu leng-e, chiujiu paniu kheng-e. Sibo wangga Tingwang dine, Solomon nangniura naringting kheng raleng, maksai tasen chalan keng raleng, maksai nagu mikre maitu ngam raleng nangniu kheng mi makge. Chiudi nangniu ningting khengbo jengsu, nang kumbo chawang maidi bamna lakge wangkim wan-ga, nangtu iniu ningting pikhaine chiu Tingwang niu patu ningting pikhai. Haichiujiu Chawang Solomon niu Israel haitu paniu mawang bam tingga mawangmai suijiu mawang khaibo aniuniu ngao-e. Haichiujiu Chawang Solomon wan haichiu golden period chiujiu di dinne, Israel maidung haibo Chawang Solomon gu period haichiu. Palamra Solomon chawang niu mawang bam mating asiga tasen chalan di bamphuibo, agi njang madi bamphui-e chiubo si bon-ga. Palamra Chawang Solomon siniu Tingwang gu ningting kheng kalubo jengsu paniu wijiu mawang kalu, mawanglu-e chiubo aniuniu ngaolujiu bamme. Haichiujiu sibo jengsu Chawang Solomon niu haibo paringting ga paniu, haichiujiu experience, paringting ga paniu, haichiujiu Tingwang gu ningting siniu Tingwang niu patu majang khai kabi jengsu paniu kam kalubo se paniu sise, paringting ga paniu ngao kalubo jengsu paniu sibo experience gu through gasu paniu haibo racham se raobo-e chiubo i dinkhai ni-e. Haichiujiu Rapiu siniu chakise thiukhai makge sai, chaki thiumaidung si ngamsi matha-e. Sibo jengsu raithuboga haiga Chawang Solomon raokhaibo kumjiu, Rapiu siniu chakise thiukhai makge sai, Rapiu siniu nang i aringting tu Tingwang thiukhai maksai, nang i agu kikhun tu thiukhai maksai, agu society tu, agu phumling tu thiukhai maksai, nang agu ningting niu aniu niu thaineng akikhun thiusura kamsai, agu society tu thiusura kamsai, agu church tu aningting niu thiusura kamsai, wadaodi aniu haichiu success wadaodi ngaolu lakge. Sibo jengsu Tingwang siniu nang ki aki thiukhaira pageng bamme. Tingwang siniu agu society thiura pageng bamme. Tingwang siniu agu community thiura pageng bamme. Tingwang siniu wahina thiusura pageng bamme. Chawang Solomon siniu i aningting atasiniu agu haibo chawang ditu i mawanglu lakge chiubo si kalu jengsu Tingwang khuga ningting kheng siniu ningting patu pikhaibo kum, Solomon siniu Tingwang khuga paringting tu pikhai kabibo jengsu Tingwang niu patu ningting pikhaibo kum, thaineng aniu di Tingwang khuga aniu gu ringting khat pabo sai Tingwang niu aniu tu majang khai sune, Tingwang siniu aniu tu kha khai sune chiubo i dinkhai lani-e. Haichiujiu thaineng aniu niu phuibo tingga Chawang Solomon niu Kadin Cham padum 3 ga paniu raokhai kami kumjiu, Rapiu tu nalungchun pakhiangna niu malum lulo. Naronna natu maji-e chiujiu maning mi tulo. Nangniu kambo hinangga Rapiu tu maningchao lo, sichiusai paniu natu majibo npui si tenkhai bine. Chawang Solomon papum siakna haiga raokhaibo aniu niu ngaojiu bamme. Rapiu tu nalungchun pakhiangna niu malum lulo, naronna natu maji-e chiujiu maning midulo. Aniu niu English ga phuisai, nang pumtan maksai nagu ningting niu kamlo wijiu nagu ningting tu nangniu malum midulo chiujiu aniu niu ngaojiu bamme. Sibo jengsu aniu thainai agu ringting ga, agu ningting ga, agu kamaksi ga madu khaimi makjiu Tingwang tu aniu manon kiujiu, Tingwang yo, nangniu akikhun tu build thiukhailo. Tingwang yo, nangniu agu community tu build thiukhailo. Tingwang, iniu kam bambo ministry tu nangniu build thiukhailo. Nangniu kasiam khailo chiusai, Tingwang niu kasiam khaibo ting sise tingthui pathiu luwi-e chiubo dinkhai ni-e. Thainai aniu niu haichiujiu phuibo tingga kadihpiriga, wajiu ga chamaina dung thainai phuibo tingga, aningting i kangam luwi-e chiu maidung sise thainai kachariubo ga ronna wangbo aniu niu ngaojiu bambo-e. Titanic, 1912 ga Titanic, aniu niu ngaojiu bam Titanic haichiubo jahaz 1912 ga, aniu niu sibo Titanic haise sing tadui lungga, achiujiu nphum kamibo se aniu niu phuisai. Sibo Titanic kathiubo piu niu dinne chiu-e. Rapiu siniu kadihga kiujiu haibo jahaz tu, haibo mali tu, maksai haibo jahaz tu kamphum ngam lakge chiu dinne. Chiudi sibo tingkum siakga sibo jahaz se nphum kamibo ngaojiu bamme. Sironna maksai thainai World Trade Center tudi, aniu niu phuibo tingga World Trade Center kasiambo piu siniu di, haibo building haisira Rapiu siniu di kamkhao lu lakge chiu-e. Chiudi aniu niu phui-e. 1911, 2001 gu attack ga sibo building haise pang kamibo aniu niu ngaojiu bamme. Al Qaeda, Osama bin Laden niu kamkhao kamibo aniu niu ngaojiu bamme. Sikumniu thainai aniu gu ningting ga aniu niu malum khaijiu bambo sai, sisiniu aniu tu kam ngam ronna, aniu wadao di sisiniu tingthui pathiu si lakge chiubo se aniu niu haibo racham ngao lujiu bamme. Sibo jengsu thainai iniu dinkhai sanibo ra, thainai haibo kadihpiriga aniu phuibo tingga, maidung siniu medical science ga, wajiu ga paniu gu ningting siniu haibo rariat, haibo corona rariat tu wi raleng jengsu wajiu ga tatien maranjiu bamme. Chiudi iniu haichiujiu Rapiu gu racham tu phuimenjiu phuibo tingga, thainai medical science dung haisandi manon kiu mathen chiubo Tingwang siniu paniu riga ningting pilak suma chiudi i maning khai-e. Sibo jengsu aniu thainai Tingwang tu kamalum mai thiu kalubo jengsu aniu thainai medical science dung di Tingwang yo, paniu di nangtu mangiujiu chapiu kaphiubo medical science dung thiu pithiu khailo chiujiu paniu di aniu kheng raleng, paniu leng jengsu aniu kheng raleng pahing bamme chiubo dinkhai ni-e. Iniu haibo rasam de, haibo de matingga, samudra gu pamung ga thainai beach, pamung ga maidung mathen raleng, maksai mai siga charam kadiu kadiu gasu mai samudra mung wangjiu mathen thenni ngaojiu bambo-e thainai coast, beach area ga. Chiu sibo, sikumbo area ga haise kengmeng life saver chiujiu bamme. Life saver chiubora maidung siga phum, wagajiu phum nang misai, si maidung tu lupad raleng jengsu siga changam kakam maidung, situ lupad raleng jengsu khang mana dung kengjiu siga changam kam maidung kengjiu bamme. Sibo wan ga dechiulo sai naikhat, papum kadi kathengbo piu khatjiu sibo beach ga mathen mathen matingga sibo samudra lung gasu pa nphum mi chiu-e. Chiujiu phum mibo tingga pase, pa kahak kamibo jengsu papi then, paben then, papum then then malaijiu pase, sigasu pad raleng matan bamme chiu-e. Sibo wan gase maidung niu phuilujiu, sibo life saver khangkhat piu tuse, tadlujiu patung kha khailo, sibo nphumbo hai gasu lupad mi sulo chiubo tingga, chiubo de matingga sikhao piu se phuijiu bam chiu-e. Life saver se phuijiu bamme. Pa tad makge chiu, sibo dung maidung se tadsulo, tadsulo chiu, tadi sikhao piu sira, paniu matan bam ma, pad raleng matan bam ma, pasiu kahakjiu ma, tadi kahakjiu ma, last ga pa kahakjiu ngam kala mi tingga, haichiujiu pa ba sai kiulujiu, paben na ma, malai ta hao kami tingga, sibo life saver piu se tuhoira, pak tadlujiu sibo piu tu padlujiu julo, pad side chiu-e, julojiu padlujiu, tadui ge, papum su khoi padlujiu, haichiujiu kham tingga ring ring de chiu, chiudi maidung siniu life saver tu dinne. Hey, life saver yo, nang dekamjiu kalu tad mane, tuhoidi kamjiu tadlo chiubo tingga, life saver niu paokak ke chiu-e. I wagajiu i kalu tadle sai pa pamai wibo jengsu, papum wibo jengsu, pa papum tanna pa pad raleng matan jengsu, i tadbo tingga atudi pa phum tingga anai khania nphum raleng chance bamme. Sibo jengsu pa malai ta kamibo tingga i tadle sai, patu ronna i ranlu wi, patu ranlu wi, anai khania ranlu wi, ran raleng jengsu i tadbo-e chiubo. Chiujiu dinne chiu-e. Iniu dinkhai nibo thainai haibo kadihpiriga, chamaina gu ningting siniu haibo padjiu bambo rariat leng jengsu haichiujiu medicine, maksai chapiu chaga phiujiu bamme. Chiujiu haisiniu, chamaina gu ningting siniu phiujiu bam sa wadao dingkham lakge. Siniu thainai aniu, iniu kalu deng kami kumjiu aniu medical science dung leng chiudi, Tingwang khuga maniu khaijiu paniu niu chapiu chaga se phiu sai Tingwang niu paniu tadi kamajibo ningting se pikhai suma chiujiu i khuga malumbo kadibo bamme. Chiujiu paniabo ga aniu niu phuilam tingga, haibo B part ga phuibo tingga, Rapiu niu namdi situ gukhai makge sai, akhe maidung niu akhe chiu bambo hai pageng hai chiubo. Rapiu siniu namdi situ gukhai makge sai, akhe maidung siniu khebo si pageng hai chiubo. Thainai aniu niu haibo wansiak aniu niu phui ye sai, thainai haibo kadihpiri ga padjiu kabam haibo rariat gasu akhe raleng jengsu, pagu pagu country, pagu pagu minister maidung, katheng kadi maidung siga kabambo leader maidung thainai pagu pagu country tu si haibo rariat gasu save thiu raleng matanjiu bamme. Pagu pagu state tu matanjiu bamme. Thainai aniu iniu kabam haibo Siliguri ga lockdown tadkiu lanjiu bamme. Sai Manipur, maksai Nagaland, pagu pagu state ga paniu paniu kam suibo lockdown tadkiu maksai ban kam makha kan makam krenjiu bamme. Chiudi iniu haibo Tingwang gu racham chiujiu phuimui phuibo tingga, Rapiu siniu nang atu gukhai makge sai, state siniu matan bamdi, nang iniu matanjiu bamdi, wa kamdi wangtang la suma chiubo i akhuga malumbo kadibo kha bamme. Palamra thainai aniu niu haibo chara pot poi, aniu niu ngaotang kam makbo parik virus poi haise, nang i sibo bambosu, juring la sigasu pad raleng phuimuibo tingga kungchang kung-e. Nang i chagan nui liu tiu ma dao lakge, chagan nui liu tiu raleng pasang ning-e. Nang i angam nang gu jengsu marabo tingga palu chapiu poi kha liu ma dao lakge. Aniu sandal tung khale chaphai dani khai tale thainai ra tinghai gasu di wang-e chiu bamme. Sai aniu tadbo tingga, aniu niu phuibo tingga, wa khatdi aniu haigasu pak mari raleng khatdi hai. Chiudi Tingwang gu ladkeng siniu nang atu haiga dingsu, Rapiu siniu namdi situ, Rapiu siniu nang atu nkha khai makge sai, nang aniu niu matan bam wa hina se pageng habo tad kam rabo-e. Thainai aniu niu, iniu ding khani bra, thainai haibo kadihpiri ga personal protection equipment chiujiu, PPE chiujiu use chiu bam, chapi gasu changeng katangbo protection thiujiu bam. Chiudi sichiu kakhai mai katang di sibo virus taojiu marajiu kabam keng bamme. Sai aniu niu thainai thenjiu kabam mania lung support siniu aniu safe thiulu suma. Yo aniu iniu dem ra, iniu haichiujiu dem wan ga iniu thainai abentik marai, maksai chaphai, ainiu kam kasuibo kam marai chiubo gu makge. Thainai aniu ainiu kam kasuibo di kamra pageng bamme. Yo, hand sanitizer thainai pageng bamme, mask thainai pageng bamme, khatdi ainiu kam kasuibo kamra pageng bamme. Chiudi right thubo sira, Rapiu siniu nang atu nkha khai maksai, Rapiu siniu nang atu gukhai makge sai, nang aniu haibo virus bo poi, amik niu ngaotang kam makbo virus gasu safe thiu rala, ranlu raleng kung suma chiubo akhuga kadibo malum bamme. Sibo jengsu Rapiu gu lakge, Rapiu siniu nang atu gukhai makge sai, aniu niu matan kani matan bamdi wadaodi tingthuibo thiusilu lakge. Sibo jengsu Tathoilui 91 ga aniu niu phui ye sai, jiniu pakiu kani Tathoilui 91 ga chiu raokhai bamme. Tingwang gu pakan hangga aniu lungbo, maksai Tingwang gu protection hangga, Tingwang niu gukhaibo hangga aniu lung raleng pageng bamme. Haiga Psalm ga chiu raokhai bam kum, haichiujiu 1, 4, 5, 6 jiu paniu-e. He Rapiu, oh sorry, mbai raleng Rapiu khuga tadbo mai hina niu ngamkambo gukhaibo hangga bambo mai hina niu. Mbai raleng, aniu niu Rapiu khuga mbai raleng tadjiu bamsai, Rapiu tu nang i malumjiu pagu pakan hangga niu mbai raleng tadjiu bamsai, haiga raokhai bamme. Paniu natu pakan niu sungkhai bine. Rapiu gu pakan se nang atu sungkhai bine chiu-e. Paniu kungboga nang aman rabo-e. Pagu chamchangbo siniu natu gukhai bisune. Pagu chamchangbo siniu nang atu gukhai bisune chiu denjiu bamme. Nchun tingga kasaibo tu maksai ngen tingga nongjiu chariu thubo tu. Nchun tingga kasaibo tu, nchun tingga niu maidi si makge, niu sai suma ring suma da ji kiu mi, chiudi Tingwang dine. Nchun tingga niu wa ping ra hai, maksai ngen tingga niu tadbo tingga aniu si makge, dechiu suwa niu maidi ngao makge, aniu karingting tu maidi ngao makge chiudi haibo dine. Ngen tingga di chiu manang ra hai chiu dine. Nongjiu chari chiubo, tamiuboga wangrabo chararen gasu, tamiuboga wangrabo chararen gasu, maksai ngen tingga kasabo niu kamshat rabo tu nangniu ping ra hai. Namungga chamai 1000 saijiu bamdi, 10000 natu magui bamdi, natu kam masa lakge. 10000 amungga maguijiu bamdi, mai saijiu bamdi, Tingwang niu, Tingwang kan hangga, Tingwang khuga nang i mbai raleng wangjiu bamsai, Tingwang niu nang tu gukhai sune chiujiu Tingwang natu den lam. Sibo jengsu thainai aniu kadihpiri phui tingga, Tingwang tu suang din kiujiu thainai medical science gu ladkeng tu aniu niu important pijiu Tingwang tu suang din aniu medical science tu malum diang kami ba keng bamme thainai. Tingwang gu protection kheng tanu thainai mask kuibo liurabo maksai, sanitizer kuibo liurabo maksai, tamtam bani thainai kam. Chiudi yo, sibo ngam sai niu kamra baeng chiudi, right thubo sira nang i Tingwang gu, Tingwang kan hangga, Tingwang gu protection hangga, Tingwang khuga mbai rabo Tingwang se nang tu gukhaibo makjiu. Wakhan di gukhai silakge chiubo se, i nang niu khuga, right, chiujiu dinkhai lani-e. Chiujiu thainai, Tingwang khuga niu maniu khai lukhai, Tingwang gu protection lukhai, paniaboga nang i niu kamla buibo prevention yo. Hand sanitizer thainai pageng bamme, mask thainai pageng bamme, ainiu kam kabuibo se thainai kamra baeng chiudi, right thubo sira, Tingwang siniu nang tu gukhai makge sai, naba niu haibo, amik niu ngaotang kam makbo virus su nang i safe thiu leng kungchang kung-e chiubo i dinkhai silani-e. Chiujiu tu, paniaboga niu phui tingga, ringlu raleng haijiu kha tatien maranjiu, nsuan kalu wangsu bambo, khatdi ji mari bambo hai, pageng hai, palamra Rapiu niu lungsa mai lengra, paliu niu ji bambo lungga pikhai-e. Thainai kadihpiri phui tingga haibo corona radet pad makhap sungga thainai kadihpiri haisi mpu chang pu bani nang ngao-e. Thainai Tingwang tien kathiu matang di, mpu chang pujiu thainai, paleng paleng, Tingwang tien sa tien, chiudi Tingwang khuga pawan spend thiu da kamibo thainai, chamai keng di bam. Chiudi, haibo thainai, haibo corona raret rongga chamai keng kha, Bible pa matai ma bam di Bible pa jiu bamme, kakheng thiu ma mai di thainai, kakheng thiujiu kabambo, aniu niu ngaojiu bamme. Sai, Tingwang niu nang i thainai kakheng thiubo ringting, pakhuga Tingwang khuga pawan haise, rai palu Tingwang khuga niu, pawan, Tingwang leng jengsu pawan pipad ba haise Tingwang niu masen sa masen jiu bamme. Sibo jengsu thainai, Tingwang dimse telo sa, ringlu raleng haijiu kha tatien matien ma, ringlu raleng jengsu, awan pui leng jengsu, thainai niu na tatien maranjiu, chun ji mari, chon kalu kungsu bamdi, hai pakhiang spin khai. Nang i changam kam mane chiubo makge, yo changam kam. Chiudi, rai thuboga, Tingwang tu aniu niu lukhai makjiu thainai aniu niu, awan leng jengsu, aringting leng jengsu aniu niu manang khaijiu, aringting leng jengsu changam maranjiu, Tingwang leng jengsu, aniu niu tu pawan se pipad makjiu bam sai, wahina se pageng ha kamra-e. Aniu thainai, kadihpiri wang matingga, aniu wadi khoilu wang makge, naikhat aniu. Wadi khoi man talan rabo-e. Chiudi, Tingwang gu, tu lukhai kalumai. Tingwang tu phiujiu kakam maidung sira aniu thainai, tinggen ki tap tingga tathon kadi bamme. Siniu Tingwang niu dimsira thainai nabang, thainai chamaina, Tingwang bang aniu, haise Tingwang namai aniu, haise thainai Tingwang tu aniu raiboga phiu raleng peng bamme. Haichiu thainai aniu niu phuibo tingga, Japan ga, average ga maidung kengmeng, jibo haise pungkak sum kumran jitu. Sai aniu niu phuibo tingga, thainai paniu changam maran cham ramme. Chiubamdi suicide rate. Case saibo maksai tamtambo suicide kamjiu kasaibo haise Japan ga rate keng ja keng-e. Chiu thainai kadihpiri phuibo tingga kadihpiri ga, langkang tasen chalan phuijiu kabam maidung keng suicide kambo niu na. Even India lungga di ngaojiu bamme thainai. Dan dan niu tadpad kamibo, Siya chiubo TikTok star, maksai Sushant Singh. Tasen chalan paniu khuga mali malan kam dari. Tingwang tu paniu niu sitang kalu makbo jengsu, thainai paniu suicide kamjiu saijiu bamme. Tai kami wangdi wajiukha sai mine, khatdi wanglan ki maning tingga di, maidung siniu Tingwang tu phiu makjiu kadihpiri gu, chapum leng jengsu maranjiu bam sai. Sisiniu aniu tu, kam magen thiubo khan, kachariubo ron khung rabo. Sibo jengsu, kaphe maidung, chi sina maidung, puipiu maidung, thainai chiu bamga di. Tingwang tu aniu lukhai lujiu tatien thiu lukhai. Aniu, Tingwang tu lulujiu ji mathengge chiubo makge. Chiudi aniu Tingwang tu lukhai lujiu aniu niu Tingwang tu phiu rai lujiu ji bam sai. Tingwang tu phiu rai lujiu aniu wangsu bam sai. Wahina sai aniu Tingwang gu thoidam matalu-e. Haiga raokhai gun kumjiu, palamra Rapiu niu lungsa mai lengra paliu niu ji bambo lungga pikhai-e. Haichiujiu English ga phuibo tingga, Rapiu niu lungsa maidung chara, Rapiu niu paniu tu ji mui raleng, ji raleng pikhai di-e. Takami wan ga ina di, haichiujiu aringting ga ina, alutao kalubo kha bamme. Sikkim ga ina kabam matingga, tasen chalan leng jengsu matanjiu, agu future leng jengsu tasen chalan kengkha kamai raleng jengsu, tasen chalan kengkha daolu raleng jengsu ina matan matingga. Detiu malo sai. Haichiujiu matanjiu kabam matingga, akhuga ji kiu labo kengjiu bamme. Chun ji di ji kiu labo. Ji kiu labo jengsu, matakha khara, Tingwang niu masen kamakbo ngamkam, jao piang ponkhai kami wan ga di bamme. Chiu thainai kadihpiri ga maidung siniu, ji raleng jengsu, wajiukha chamai, chapiu di thiujiu bamme, ji raleng jengsu, ji kiu labo jengsu. Katheng kadi maidung wajiukha thainai, haichiujiu sleeping tablet thiujiu kabam di kengjiu bamme. Sidi Tingwang tu ina lukhai lujiu, Sikkim ga ina ngam phu lujiu Tingwang leng jengsu ringting kap lujiu takami tingga. Thainai ra i, Tingwang khuga pachang paling de matingga. Thainai ji matingga akhuga problem mo di hai. Ina agu Bible pajiu ina kamrabo ngamkam kam lujiu Tingwang khuga mangiu khat la kheng ji matingga. Minute 5 lung ai haichiujiu ji tad mi. Yo thainai aniu haiga kabam wan ga, aniu niu, ina tuhoika kalungbo bam ga ramai, ji di ji di, sibo jengsu ni, tetiu di tetiu ribo jengsu, si Bible pakhat kam matingga, 12 pung 1 kiu mi, chuan wangsu matingga, pung mi yu fan, saruk, si, ribo ga, si, wangsu wan bamme. Kemi wangsu, tiu matingga, ina ding hani bara. Chiudi Tingwang niu aniu pu, aringting ga, si, kawibo ji siniu lutao lo-e. Siniu ina ding khala ni bra haichiujiu, aniu gu ringting ga Tingwang sa nang atu peaceful, akinzangbo pikhaijiu Tingwang khuga bamme. Thainai kadihpiri gu tasen chalan makge. Yo, tasi, kadihpiri gu tasen chalan tu phiu tu khe chiubo makge. Nang i phiu raleng peng o, chiudi Tingwang tu raiboga niu phiu raleng. Tingwang niu lungsabo na, puina piu thiu raleng. Nang i pageng bamme, chiubo ding kani. Chiu thainai aniu haibo bam gasu, lad bam sum ase kati lo khe. Tingwang niu, nang aniu gu ringting tu aki thiukhaibo, aringting thiukhaibo haise, Tingwang niu thiukhai maksai. Aningting ati siniu angam kam tu thiura masen maksai, agu church, agu ministry, agu ringting angam kam tu thiura masen sai, aniu wadao di, para simsiu thiu silakge, siniu Tingwang tu pise, pi thiukhai raleng, aki thiukhai raleng, agu ministry thiukhai raleng, angam kam thiukhai raleng, Tingwang khuga niu maniu khai raleng bamme, paniabo siniu, Tingwang niu nang tu haibo raret wan ga di, Tingwang nang tu gukhai maksai, haibo kadihpiri gu, chapiu chaga senden tu gukhai ngam lu lakge chiubo ding kani-e. Pasum masiniu, aniu Tingwang tu raijiu phiujiu, kalungbo puipiu, namai thiu lu khe chiubo ding kani-e. Tingwang ladkeng thiukhai kamiu kham thiu riga, Rapiu siniu thiu riga, dijiu thoidam pikhaibo thiu malo. Praise the Lord.